À ch'c'minch'mint étoait ch'visage, et ch'visage étoait aveuc Diu, et ch'visage étoait Diu. Il étoait à ch'c'minch'mint aveuc Diu. Toutes coses ont été foaites per li, et rin d'chou qui o été foait o été foait sans li. In li étoait chol vie, et chol vie étoait chol lomière ed chés omes. Chol lomière luit dins chés ténèbes, et chés ténèbes l'ont nin archu. I o ieu un ome invoyé d'Diu, sin nom étoait Jean. Il est v'nu pour servir ed témon, pour rinde témonache à chol lomière, pour qu'tertous acrouèch'tent per li. Il n'étoait nin chol lomière, mais il a péru pour li rinde témonache à chol lomière. Ch'te lomière étoait chol véritabe lomière, qui, in v'nant dins ch'monde, raclairche tous chés omes. Al étoait dins ch'monde, et ch'monde o été foait per al, et ch'monde l'o nin connue. Al est v'nue amon chés siens, et chés siens l'ont nin archue. Mais à tous ceux qui l'ont archue, à ceux qui acrouètent à sin nom, al o baillé ch'pouvoér ed dev'nir éfants d'Diu, qui n'sont nin nés d'ech sang, ni d'chol volonté d'chol cair, ni d'chol volonté d'ech l'ome, mais d'Diu. Et ch'visage o été foait cair, et il est resté ami nos autes, plein d'grache et d'vérité. Et os avons contemplé s'gloaire, eune gloaire comme chol gloaire ch'Fiu unique v'nu d'ech Père. Jean li a rindu témonache, et s'est écrié : Ch'est ch'ti qu'j'a dit, ch'ti qui vient après mi-aute m'a advanché, car il étoait avant mi-aute. Et os avons tous archu d'es plénitude, et grache pour grache, car chol loé o été baillée per Moïse, chol grache et chol vérité sont v'nues per Jésus-Christ. Personne n'o jamouais vu Diu, ch'Fiu unique, qui est dins ch'sein ch'Père, est ch'ti qui l'o foait connoaite.